بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, азиз ёлдашлар, гьакъ герти кюйде Аллагьу Таала бусурман этип яратып, бизин унутуп къоймады. Намаз деп айтып, намазны да берип, борч этип, бир бошуна йиберип къоймады. Аллагьу Таала намазны ичинде де, намазны оьзюн борч этген йимик, оьзюн ибадат этген йимик, намазгъа уллу савап береген йимик, ва Аллагьу Таала ону ичинде де бир нече тюрлю жавгьар салды. Намазны ичиндеги жавгьарланы аслусу дюрдюр Алгьам сура. Адамны яшавунда инг де тарыкълы сураланы бириси, борч болуп токътайгъан билмеге ва къолламагъа Алгьам сурадыр. Ай Фатигьат деп айтагъан. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Гьакъ герти кюйде Аллагьу Таала тюшюрдю, йиберди етти затны, ай етти аятны Къурандагъы. Недир ол етти аят? Дюрдюр Фатигьат, Алгьам сураны аятларыдыр. Бу сыйлы уллу Къурандыр деп айта. Аллагьу Таала намазны ичинде, гьар намазны гьар ракаатыны ичинде борч этди Алгьамны охумакъны. Бир хатасыз, бир затын алышдырмайлы, тюз кюйюнде, тюз къайдасында, гьар гьарфын тюз махражы булан чыгъармакъны да борч этди. Бу Алгьамгъа дагъы да Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, гьадислеге гёре, алимлени сёзлерине гёре, уммул Къуран, уммул китаб деп айта, инг де сыйлы сура, бу Къуранны анасы дейген маънаны бере. Анасы дейген маъна сыйлы дейген маъна. Дагъы да айта башгъа гьадисинде: فاتحة الكتاب شفاء من كل داء. Алгьам сура, Фатигьа сура гьар бир аврувдан дармандыр деп айта. Бу Фатигьа сура болуп табылды бизге инг сыйлы сура Къуранны ичинде. Дагъы да башгъа гьадиси бар, Шуабул Иман деп айтагъан, Абу Бакр Байгьакъи язгъан китапда айтып алып геле: فاتحة الكتاب كنز من كنوز عرشي деп айта. Аллагьу Тааладан гелген гьадисул къудси деп айтып, бу Фатигьат, бу сура Алгьам деп айтагъан, биз охуйгъан, бизге борч болгъан бир жавгьардыр, Аршны жавгьарларындагъы бир жавгьардыр. Аршны байлыгъындагъы бир байлыкъдыр деп айта. Алимлер эсгере, бу етти аят, ай Алгьам сура, Маккада тюшгендир гьижрадан алдын. Гьижра Расулуллагь этгенче алдын Макка шагьарда тюше. Алимлер эсгере, алимлер айта, Бадруддин Заркаши йимик, бу бешинчи сура болуп табылды тюшген суралардан. Ай биринчи Алакъ сура, Икъра сура, сонг Къалам сура тюшдю, сонг Муззаммил, сонг Муддассир, шулардан сонг Алгьам тюшдю деп айта. О замангъы алдынгъы алимлер, асгьабалар йимик, оьзге тюрлю алимлер Алгьамны охумакълыкъда уллу сыйлылыкъ табадылар. Алгьамны охуп, гьатта аврувларын къолай этедилер. Алгьам булан машгъул болады кёбюсю алимлени, шайыхланы кёп ягъы. Гьали маънасын чече туруп, биз маънасына гиришсек, Алгьам сураны Аллагьу Таала башын башлай بسم الله الرحمن الرحيم деп. Оьзюню аты булан башлай. باسم, Аллагьны аты булан. Нечик Аллагь? الرحمن, рагьмулу болгъан, рагьмусу умум, полностью етеген бу дюньяда бары халкъгъа, капир болсун, бусурман болсун. Ар-Рагьимни маънасы: ахыр къыямат гюн ол рагьму етедир хас, янгыз муъмин, инангъан къулгъа деп айта. Аллагьу Таала танглай оьзюню рагьмусун, оьзюню уллулугъун, сыйлылыгъын. Сонг да геле биринчи аяты, Шафии мазгьабда биринчи аят бисмилла санала. Амма булай бисмилласыз алсакъ, الحمد لله رب العالمين. الحمد, гьар бир макътав, لله, хас Аллагьгъа. Аллагь нечик Аллагь? رب العالمين, аламланы есиси болгъан Аллагьдыр. Бар савлай аламны есиси Аллагьгъа деп айта. Гьали мундан англайбыз, Аллагьу Таала бир экенни танглайбыз, билебиз. Гьали аламланы есиси деген не затдыр? Абу Гьурайрат айта: وما يعلم جنود ربك إلا هو деген аятдан маъна бере туруп, Аллагьны жунудун, войскасын янгыз О биледир, къалгъан зат билмейдир деп айта. Абу Гьурайрат эсгере: Аллагьу Таала бар затны яратды, дёртге бёлдю. Малайиклер, шайтанлар, жинлер, инсанлар ва оьзге махлукъат да бар. Гьайванлар йимик тюрлю-тюрлю. Раббил аламин буса, аламланы есиси деп айтды. Малайиклени аламы, шайтанланы, жинлени, инсанланы ва башгъа оьзге тюрлю аламлар, бары да затгъа ес болгъан, мулкну есиси Аллагьдыр. Ар-Рагьманир-Рагьим, рагьмулу, къайтып Аллагьу Таала токъташдыра, такрар эте, рагьмулу болгъан Аллагь. Уьчюнчю аяты болуп табулду, Ар-Рагьманир-Рагьим. Ай, Аллагьу Тааланы эки сыфатыдыр. Мекенли токъташгъан атларындагъы бир атыдыр Аллагьны бу Ар-Рагьманны ва Ар-Рагьимни. Малики явмиддин деп айтды. Малик деген пачасы. Недир? Пача, бары да затны пачасы. Гюн тува, гюн бата. Машрикъ-магъриб арасындагъы бары да юрюйген, токътайгъан, ятагъан, дёнеген, тувагъан, гьар бир затны пача болду Аллагь, гьар бир затны уьстюне пача болду есибиз Аллагь. Ва ол гюнню де есисидир. Не гюн? Жаза, явмул жаза, къыямат гюнню де есисидир Аллагьу Таала. Деп айтып токъташдыра Аллагь оьз китабында, калимасында. Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин деп айтды. Ийяка. Гьали наъбуду деген сёзден биз англайбыз тавгьидни, Аллагьны тангламакълыкъны аян эте турабыз. Янгыз оьзге затны нафью вал исбат. Нафью этебиз. Янгыз Аллагь, сагъа биз баш иебиз. Ай, наъбуду, къуллукъ этебиз хас сагъа, Аллагьым. Ва ийяка настаъин, сенден тилейбиз, сенден умут этебиз, сагъа баш иебиз деп айтып, шу маънасыдыр шуну. Оьзге затны биз нафи этдик, сонг исбат этебиз. Ай, отрицаем бары да затны Аллагьдан гъайры. Аллагьны токъташдырабыз, оьрлюлюгюн, сыйлылыгъын, Аллагьлыгъын. Сонг етдик, игьдина сыратал мустакъим. Тилейбиз, гьали Аллагьгъа ялбарабыз. Я Раббал аламин, гьей есибиз, игьдина, тюзле де бизин герти ёлгъа, гьакъ ёлгъа, сени тюз ёлунга. Гъайрил магъдуби алайгьим, артын битдиребиз, сыратал лазина анъамта алайгьим. Аллагь, тюзленгенлени, муъминлени ёлуна тюзле де, есим. Сени танглагъанланы ёлуна тюзле де, есим, деп айтып, биз Аллагьгъа ялбарабыз, тилейбиз. Ва биз дагъы да сакълыкъ гёребиз. Гъайрил магъдуби алайгьим валаддаллин деп айтып, я Аллагь, этме де бизин ягьудлар йимик, капир, мажусилер, оьзге тюрлю бу миллетлер, христианлар, буланы ёлуна тартма да, Аллагь. Сени ачувунг чыкъгъанланы ёлуна этип адашдырып къойма да, адашгъанланы, сагъа арт бергенлени, сенден тайгъанланы, сен оьзлени унутгъанланы ёлуна салма да, Аллагь. Бизин сал да сени ёлунга, сени танглагъанланы, сен сюйгенлени ва сени сюйгенлени ёлуна сал да, мухлисинлени, таза адамланы ёлуна сал деп айтып тилейбиз. Ва ахырын битдиребиз. Амин, Раббал аламин. Амин Пайхаммарны суннатыдыр. Раббал аламин бизин уллу мазгьабны, шафии мазгьаб имамлары да токъташдыргъан Аллагьу Тааланы наъту, описаниясыдыр. Амин, гьей Аллагьым, къабул эт, Раббал аламин, аламланы есиси болгъан деп айтып. Муна шу алгьамдубузну маънасы. Ай, Аллагьу Таала шуну биринчи Къуранны башында башладыны, Расулуллагьдан сонггъу асгьабалар токъташдырып, ва бешинчи сура болуп табулду, къайтып такрар этемен, Уммул Къуран деп айтып, Къуранны инг де сыйлы сурасы болду. Ва кёп адам аркъа таяйгъан, гьатта биз рукъят деп айта, яшлагъа гёз эте болсакъ да, шайтан-жинден сакълыкъ гёре болсакъ да, шу сураны охумакълыгъыбыз уллу пайда гелтиреген сураланы бирисидир. Сабъул масани деп де айтдыкъ, инг де етти аят. Булай аятлар гьеч Таврат, Инжил, бир китапда да болмагъан. Шу янгыз шу аятланы сыйлылыгъын, нюрюн алып къойсакъ, савлай бары да, любой калиманы, бары да калиманы жыйсакъ, шуну йимик етти зат болмас, етти аят болмас. Инг де сыйлы аятларыдыр Аллагьу Тааланы калимасы, сёзюдюр шу алгьам. Алгьамдулиллагь, бизге шулай сыйлылыкъ берген ва муну, алгьамны, намазларыбызда такрарланып охулуп турмагъа да борч этип салгъан, не гьакъ тюгюл. О саялы шу сурагъа агьамият берип, шу сурабызны тюзлеп, шу сурабызны тюз охуп, Аллагьгъа аркъа таяп, шундан кёмек излеп, эй, Аллагьдан кёмек излеп, шу сураны берекети, азаматы, сыйлылыгъы, оьрлюгю булан намазланы артында охуй болсакъ да, оьзге тюрлю ерлерде охуй болсакъ да, инг де сыйлы затдыр. Аллагь насип этсин Аллагьу Тааланы оьзюн танглама, калимасындан таба, Къуранындан, сыйлы аятларындан таба. Валгьамдулиллагьи Раббил аламин.